Sisimiut TV isiginnaarpat, ullumi ataasinngornermi februarip aqqarngani 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni aalisariutini kilisaatinilu inuttaqarneq sammissavarput. Taavalu aallakaatittarput naggaserumaarparput silamik ilimasaarummik DMI-meersumik tusarliussinitsigut. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni aalisarneq imaluunniit raajarniarneq sammeqqissavarput. Sapaatip akunnerata naanerani maani Sisimiuni aalisariutini kilisaatinilu inuttat peqatigiiffiliorput. Tamannalu pillugu ualerpoq manna pulaartoqarpugut. Aallarniutaani tamanna nassuiaaserneqassammat atagumi isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnerata uuma siuliani tallimanngornermi aallakaatitsigatta kilisaatini inuttat oqaloqatigalugit aallakaatitsivugut. Tassani aallakaatitami ilaatigut oqaloqatigaarput Mattaaqqami aquttoq Ulloriaq Olsen. Taassumalu oqaloqatigineqarnerani ilaatigut eqqartorpaa kilisaatini inuttat peqatigiiffeqannginnerat assut amigaataasarsimasoq. Taava aamma aallakaatitatta naalernerani aamma ilisimatitsissutigaarput peqatigiiffiliortoqarnissaanut siunertaqarluni ataatsimiititsisoqassamaartoq arfininngormat. Taannalu ataatsimiinneq tassa arfininngormat iluatsissimavoq. Tassanilu aamma siulersuisussani qinersisoqarsimavoq. Tassalu unnuk manna aallakaatitsinissatsinni taakkua ilisaritillugillu pulaartorivagut. Tikilluaqqussavagut saamiata tungaaninngaanniit aalisariutini kilisaatinilu inuttat peqatigiiffiani siulittaasumut tullinngortoq Erik Olsen. Taava sanianiippoq siulittaasunngorsimasoq, siulittaasoq Joel Petersen. Taavalu allatsi Ulloriaq Olsen. Taavalu siulersuisunut ilaasortaq Lasse Fly. Aamma siulersuisunut ilaasortaq Upadias Lundblad. Tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa peqatigiiffiliornissarsi taanna arfininngormat siunnerfigisimagassiuk pilersinniarlugu, Joeli illit siulittaasunngorsimavutit, aamma illit sulissutiginnillutit aallarnisaasimagavit. Soormitaava una pisariaqalersimasoq peqatigiiffinngornissaq? Aap, tassa Kalaallit Nunaanni annertoorujussuarmik ajornartorsiutaavoq inuttaqarniarnerup tungaatigut. Aalisariutini kilisaatinilu taavalu aamma nunatta ineriartornerani tassani attuisimavoq inuttat peqatigiiffeqannginneranni. Kattuffiit tamakku tinnersartartussaagamigit naqqaninngaanniit. Siullermik aamma aalisariutinilu kilisaatini inuttat tapersersuisullu pilluaqqorusuppakka peqatigiiffittaarmata. Taavalu peqatigiiffik taanna pilersinniartarsimavarput. Siornatigut peqatigiiffik ingerlasimagaluarpoq, kisianni unittoorsimavoq massakkullu pilersinneqarluni. Misilittarsimagaluarparput siornatigut peqatigiiffik aallartinniarlugu. Kiisami iluatsittusutut naatsorsuupparput taanna. Neriuppugut ingerlalluassasoq. Iluatsittanngikkaluarluni sunamitaava una peqqutaasarsimasoq siullermik? Tassa ataatsimiigiartut ikittarsimaneri peqqutaallutik. Naluara suna peqqutigerpiarsimaneraat assut oqaatigiuminaatarpoq. Ila aamma angalasorpassuusarami ilaatigut ulluni kingullerni kisianni ataatsimiititsigatta. Amerlagisassaanngikkaluarput, qujanartumillu peqatigiiffik taanna aallartinneqarpoq. Kisianni tassa aamma kilisaatit tunisiumajunnaallaqqarnerat iluatsiinnarlugu maannakkut immaqa amerlanerulaarlusi taamaalilluni naapissimagusi. Suu, taanna ilimanarpoq. Siunertaliorsimagusi aamma peqatigiiffik soorunami aamma siunertaqartarmat. Taava siunertassi immaqa naatsukullammik oqaatigigaanni qanoq siunertaq pingaarnerusoq isikkoqarpa imaluunniit peqarpa? Tassa aallartinnitsinni peqatigiiffik siunertaqarpoq. Kilisaatini aalisariutinilu suugaluarluni inuttat taakku atugarisaat aningaasarsiai ajunnginnerpaamik sullinniarlugit pilersinneqarniarpoq. Taavalu peqatigiiffik nukittorsarlugu. Sinerissamilu peqatigiiffeqalernissaa aamma tassani anguniarneqassalluni. Kiisalu naggataatigut anguniarneqassaaq aamma kattuffinngornissaa. Imatut taava eqqarsaateqarpisi soorlu illoqarfikkaani peqatigiiffiit pilersiorneqassasut? Suu, tassa, taamatut naatsorsuutigivarput uagut maanngaanniit peqatigiiffipput kajumissaarissasoq sinerissamut. Aap. Taava aamma kattuffinngornissamik eqqarsaateqarsimagussi tassa immaqa aatsaat amerlisarpata. Suu. Tamakku. Taanna piffissaq sivisulaartoq atorneqassaaq. Aatsaammi kattuffinngorpat sunut tamanut isumaqatiginninniarsinnaalissagami. Ullumikkut nunatsinni kilisaatini inuttaasartut soorlu qassit missiliorneraat aamma eqqartorpisiuk imaluunniit nalunngilisiuk? Tassa massakkut allanngornikuugami tassanngaannaq peqqutigalugu ataatsimiititseriataarnerput tassani naatsorsueqqissaarneqanngilagut. Kisianni soorlu 1000-it angumassagai. 1000-it. Angumassavai. Aap. 1000-it inuttaasartut. Assigiinngitsuni aalisariutini kilisaatinilu. Tassa aalisariutini kilisaatinilu taanna peqatigiiffiup qulequtaani ila allassimasoq. Tassa apeqqutaagunanngilaq aquttuunersoq naalagaanersoq imaluunniit inuttaannaanersoq tassami tamakkununnga immikkoortitigaanngillat. Aap, peqatigiiffik una pilersinniarsimavarput ajornannginnerpaaq aqqutigalugu tassa tassani kikkulluunniit ilaasortaagallarnissaat assut kissaatigivarput isummersoqatigiinnissaq Kalaallit Nunaata aamma pisariaqartimmagu ineriartoqqinnissamik aalisarnermik suli qummut ingerlaqqinnissaanut. Taava ilissi siulersueqataalersut, tassa arlaata akeqqarumaguniuk siulliumaarpoq. Qanoq ilissinnut sunniuteqassava taamatut peqatigiiffeqalernersi, siornatigummi tassa iluamik aallartittoqarsimanngilaq naak pilersitsisoqartarsimagaluartoq. Ulloriaq, maa, qaluuna. Ulloriaq tassa. Olsen. Tassa taanna peqatigiiffiup aallartillualeriarpat sinerissamilu immikkoortortaqarfeqalerluni. Taavalu aamma tusagassiuutitigut saqqumilaaleriarpat nalunassanngilarlu, qanoq amerlatigisunik ilaasortaqaleriarpat nalunarumaanngilaq qanoq ingerlaqqittoqarumaarnersoq. Ja, aap. Qanoq ingerlaqqittoqarumaarnersoq tassuunakkut takutikkumaarpaa. Allamiut nappaasoqarpa? Erik Olsen. Takan. Tassa oqaatigisinnaavarput peqatigiiffiup matuma aallartinnerani inuttaasa sunniutissaat assigiinngitsorpassuit aamma eqqartorsimavagut akunnerni pingasunik ataatsimeeqatigiinnitsinni. Tassa peqatigiiffik taanna soorlu eqqaareeraa Juullip nukittorsarneqartussaavoq. Taavalu kattuffiit Namminersornerullutik Oqartussat kommunillu allallu suliffeqarfiit attavigisarumaarpagut peqatigiiffimminngaanniit qanoq sutigut aaqqiissutissanik avaqqunneqannginnissarput tassani inuttat aamma pingaartittorujussuuarput aamma eqqartorsimavarput taanna. Tassami ukiuni makkunani inuttalluunniit sumilluunniit tusarniarneqarata aalajangiisoqartarpoq. Ingammik akitigut allatigullu aalajangiisoqartarnera taanna pinaveersaarniarlutigu peqatigiiffik taanna pilersinneqarpoq. Sunniuteqarnissarput qularinngilara, peqatigiiffik aatsaat aallarnisarpoq. Aammalu annertuumik massakkut peqatigiiffik nukittorsarniarparput. Aamma eqqaalaarusuppara ilaasortaaneq massakkut akeqanngikkallarmat siornatigut akiliuteqarluta peqatigiiffimmik pilersitsigaangatta ingerlariaqqittarnerani assut pakatsisarnikuusimavugut. Taannalu pissutigalugu massakkut akiliuteqartannginnermik aallaaveqarallarpoq. Taavalu annerusumik piumassutsitsinni massakkut ingerlallutigu kingusinnerusukkullu malittarisassat allanngortinneqarnerisigut akiliutigineqartartussaq aalajangerneqarumaarpoq. Inuttat akiliutigisartagassaat imaluunniit ilaasortat. Massakkut soorlu suleriaasissaq siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigissagaanni qanoq isikkoqartussava soorlu kattuffiit makku allat pioreersut arlaannut assersuunneqapajaarsinnaava soorlumi tassami peqatigiiffeqaraangamik, kattuffeqaraangamik soorlu ilaasortaasut tamakku sullinneqarnissaat siunertaasarmat ilaatigut soorlu allaffimmioqarlutik ilaasortaminnik sullissisoqarlutik. Ilissi tamakku tungaatigut qanoq pilersaaruteqarpisi? Juul. Tassa tamakku siunissami eqqarsaatigineqarput. Soorlumi kattuffik ingerlalluassaguni tamakkoqartariaqarpoq. Aamma qinersisoqartillugu soorunami uku siulersuisut allanngortartussaammata. Tassani tamakku pisariaqartutut isigineqarput. Taanna aningaasaqarniarnissaq kisimi apeqqutaajumaarpoq. Kisianni tassa soorlu ulluinnarni sullissisussanik soorlu peqalernissarsi siunertaraarsi. Suu. Kingusinnerusukkut taanna eqqarsaatigivarput malittarisassavut allanngortiteqqeriarpata ilaasortaasullu amerlatseriarpata. Qanoq eqqartorpisiuk ataatsimiikkassi soorlu ulluni makkunani aalisarumajunnaarnerup nalaani, soorlu inuttat, ilissi inuttaasartut aningaasarsiaqanngikkallarunarpusi. Taava qanoq eqqartorpisiuk immaqa peqatigiiffeqarsimagaluarussi qangalili, taava qanoq iluaqutiginiarsimassagaluarisi, Erik, nappaannguatsiarputit? Tassa taanna eqqartorparput soorlu uagut inuttaasut ullumikkut taamatut aalisarumajunnaarnermi taanna assersuutitut taagakku, sumilluunniit akissarsiaqartinneqanngilagut. Soorunami immaqa ilaanni suliaqarsimagunik ullormusiaqartarnerat taanna qularinngilara. Peqatigiiffeqarsimasuugutta, massakkut peqatigiiffeqalerpoq, kattuffeqarsimasuugutta qularinngilara arlaatigut kattuffiup illersorluta aningaasaqartissimasinnaagaluarpaatigut. Taamaattumik takuneqarsinnaavoq ullumikkut ila qanoq pingaaruteqartiginera peqatigiiffeqarnissaq kattuffeqarnissarlu. Taamaalluta uagut atukkatta aamma sulisartoqarneq eqqarsaatigalugu, sulisartoqarnermut eqqarsaatigalugu naleqquttumik inissisimanissarput aamma inuttat pisariaqarluinnarmat. Aap. Taava Juuli aamma illit nappaavutit. Aap, tassunga aamma Erimut tapiliullugu oqaatigissavara, inuttat taakku kattuffeqalersimagaluarpata ullumikkut qanoq allaat isikkoqarsinnaanersoq. Immaqa kattuffitsinni ilaasortagut tamaasa oqarfigiallassinnaavoq, kalerrinneqarsinnaapput imaasissaasi, taava taamaattoqarsinnaavoq. Amerlasuugunik nukittunerussapput. Qanoq ilimagaajuk illit amerlatigisut ilaasortanngorumaartut tassami piffissami aggersumi imaluunniit qanoq soqutigineqartigissanersoq ilaasortaalernissaq? Tassa ilimagisinnaavara 1000-t angumanissaat inuttatut inuussutissarsiortut tamakku ilaasortaalernissaat 1000-t sinnillit. Aap. Taava Ulloriaq Olsen aamma nappaavoq siulliulaarami, Ulloriaq. Aap. Siulliutilaassavarput. Tassunga peqatigiiffimmi ilaasortanngortussanik taanna qulakkeerniarnissaq siornatigullu taanna misissorneqarnikuuvoq. Pingaartuli avataasiortuni kilisaatersortuni taanna assut amigaatigineqartorujussuunikuugami. Taamanikkut tamatuma kingorna tutsiuttoqartarnikuuvoq ilaasortanngorniarlutik, allaat akilerusukkaluarlutik, amigaatigalugu taanna peqatigiiffik. Kisianni tassa ajornakusoorsimavoq ataatsimiititsiniarnermi soorlu ukua eqqaareeraat, ataatsimiigiartussat ikippallaartarnerat pissutigalugit. Kisianni taanna nalunngereeratsigu taanna ippassaanikkunnilu ataatsimiinnitsinni naammassiffigigatta aammami sinneqarsimavoq qujanartumik, qinersinissaq eqqarsaatigalugu, taamaalillugu tassa tamakkua eqqartortarneqarnikuusut tamatta oqallisigisimavagut, kisiannili oqallisiinnarsinnaannginnatta, pinngortinneqartariaqarmat qinersipallassimavugut, taamaalillugulu ikuffartornissaa massakkut suliniutigilertigu. Aap. Taava Erik Olsen nappaaqqipputit. Ilaasortaqarnermut tassunga atatillugu eqqartukkanni oqaatigisinnaavara, peqatigiiffitta matuma maani immikkoortortaqarfiup Sisimiuni sulissutiginiarparput inuttanik katersinissarput. Tassa imaappoq ilaasortassarsiornissarput. Aammalu anguniakkatsinni allaqqavoq kikkulluunniit ilaasortaasinnaasut tapersersuisut. Imaappoq inuttaasugut aappagut allallu tapersersuisut aamma inississinnaanerat taanna ammavoq. Tassani anguniaannarparput amerlagutta, amerlasuulluta suleqatigiikkutta nukittunerunissarput, aamma kajumissaarutigisussaassavarput, peqatigiiffik ingerlallualeriarpat, illoqarfinni allani kajumissaarissalluta peqatigiiffinnik pilersitsinissaannik kaammattuinissatsinnik. Aap. Taava Laasi Fly, ilinnut qanoq sunniuteqarsinnaava, imaluunniit sunniuteqartussaava taamatut tassami peqatigiiffimmi soorlu tunuliaqutaqalernissat? Inuttat peqatigiiffeqaleriarunik soorlu massakkut pilersinneqartoqqaallugu, aalisariutini kilisaatinilu inuttat peqatigiiffeqaleriarunik aalisariutit sunaagaluaruniluunniit inuttaasut, qanoq, peqatigiiffeqaleriarunik taava Kalaallit Nunaanni illoqarfikkaartumik peqatigiiffeqaleriarpat, illoqarfiit tamarmik soorlu eqqarsaatigalugit pitaartoriarpata pilersitsiortorpata peqatigiiffinnik taava kattuffinngortinniarneqarsinnaasoq Kalaallit Nunatsinni aalisariutini inuttat peqatigiiffiliorlutik kattuffimmik pilersitsisinnaappata taava nukittunerusumik aalisarnerup iluani susassaqarfiit assigiinngitsut aqqusaarneqarsinnaasut aalisariutini attuumassuteqartut taava isumaqatigiinniarnermi imaluunniit arlaannik pilersitsiniarnermi taava taanna avaqqukkuminaallissagamik inuttat qanoq isumaqarnersut aammalu sunniuteqaqataasinnaanerat qanoq iliorluni iluaqutaasinnaanersoq inuttanut pitsaanerusoq anguniarlugu. Soorlu illit isumaqarpit imatut aningaasarsiat tungaatigut annerusumik soorlu sunniuteqarnerulersinnaallusi peqatigiiffeqalernersi taanna iluaqutigalugu? Neriuutigaara taamaattoqassasoq. Pissutigalugu massakkut aalisariutit assigiinngitsorpassuarnik ingerlataqartut soorlu piginnittup aalajangertarpaa tunisanik procenteqarneq qanoq annertutigisoq agguarneqassasoq inuttanut. Taava taanna soorlu assersuutigigaluarutsigu minnerpaaffilerneqarnissaagut siunnersuutigigutsigu. Taava taanna malinneqassappat tassami Kalaallit Nunatsinni aalisartut tamarmik, aalisariutit tamarmik, soorlu taanna minnerpaaffissaa taanna atorneqassasoq tassani. Taava pitsaanerusoq assigiimmillu akissarsiaqarnissaq aalisartut tamanut anguneqassalluni. Upatias Lundblad, illit peqatigiiffeqannginnera siornatigut tassa imaluunniit taamatut saaffissaqannginnera soorlu inuttatut aamma illit amigaatigisarsimaviuk? Suu, ilaana assut amigaataasarsimavoq tassa uangaannaanngitsoq aamma inuttarpassuit malunnartumik tamanna eqqartorlugulu peqatigiiffeqarnissaalu, peqatigiiffigiluartoqarnissaalu aamma kissaatigisarsimavaat. Tamakkuugamik inuttat tungaatigut atugarisatigut aningaasarsiornikkut tamakkua taavalu soorlu feriarnerni, feriarnernilu soorlu inuttat peqatigiiffeqannginnermikkut tassami amerlanerpaat tamakkua pissarsiarisinnaaneq ajoramikkit. Taavalu aamma imaat kissaatiginarluni soorlu inuttat amerlasoorpassuit tamakkuninnga kissaatiginnittut peqatigiiffeqalernissaannik kaammattorusuppakka aamma ilaasortanngoraqqumaartut. Tassami peqatigiiffik nukittunerussappat. Imaat peqatigiiffik immikkuutitaaginnaratik ataatsimoorlutik nukittunerussammat. Tassa illit aamma neriuuteqarfigalugu oqaatigisinnaavat taama peqatigiiffeqalernersoq. Suu. Aap. Taava Juulli nuppaanikuuvutit, illinguupputit takuuk. Aap, tassa aalisariutini kilisaatinilu inuttarpassuit ukiup annersaa massakkut angalasariaqartarput inuussutissaminnik peqarniassaguni. Ilaatigut naak ilaqutaqartarlutik kinguaaminnik perorsaaqataasussaallutik. Tassuuna aamma meeraq eqqorneqartarpoq perorsaaqataanissaagaluami. Massakkut Kalaallit Nunaanni Inatsisartut soorlu oqartartut naligiissitaaneq. Naligiissitaanermi inuusoqassasoq. Aalisartut inuttat tassani tunulliunneqarsimapput annertoorujorujussuarmik ukiorpassuarni qaffariaateqarsimanngillat, kinguariarujorujussuarnikuupput. Tamakku aaqqinniagassaapput siunissami. Tassa peqatigiiffissi aamma tamakku suliassarissavai siunissami. Suu. Naggataatigut apeqqutigilaarusuppara, qanoq ingerlariaqqittoqassava taava tassa maannakkut peqatigiiffinngortitsinissaq kingorna. Tassami suliniutit ingerlaqqittussaassapput Erik Olsen. Tassa peqatigiiffik ingerlariaqqinniarpoq, siullermik piorsarniarparput soorlu oqaatigaa Juullip. Aningaasatigut kontomik pilersitsisimagatta piorsaanissatsinnut atugassatsinnik taavalu kaammattuinissatsinnut inuttassarsiornissatsinnullu faxit allallu nalunnginnatsigumi inuttarpassuit assigiinngitsut massakkut kilisaatiniittut aammalu allat angalapput. Taakkua katersornissaannut inuttat kikkulluunniit inuit aamma soqutiginnittut tassunga tapersersuisimagunik tassunga kontomut ikisisinnaapput. Taannalu, taakkulu atorneqassapput suliniarnitsinni maani peqatigiiffimmi. Joo. Taava missaarutiginnassavara aamma tapersersorneqarluarumaartoq. Joo. Juulli, ilassuteqaqqilaarsinnaavutit nuppaavit. Tassa peqatigiiffimmut ilaasortaanermut akiliuteqartanngikkallarnermik uani aamma pineqarpoq. Arlaatigut qanoq iliorluta aningaasanik iluatsitsisinnaanerput, taanna ujartorneqaqqaassammat, siornatigut pisarsimasut ilinniarfigisimasagut tamakku pinaveersaarniarlugit ajutoornerit, mianersuuteqqissaarneqassammat una peqatigiiffik. Joo. Piffissarput naammatsimmat qutsavigissavagut saamiata tungaaninngaanniit aalisariutini kilisaatini inuttat peqatigiiffiani siulittaasup tullia. Taava aamma aatsaannguaq oqaaseqartoq siulittaasunngorsimasoq Juul Petersen. Erik, taanngitsoorpara. Erik Olsen, Juul Petersen. Taavalu Ulloriaq Olsen, Lasse Fly, kiisalu Upatias Lundblad. Qujanaq pulaartorilaarsinnaagassi. Tassalu aalisariutini kilisaatinilu inuttat peqatigiiffittaavanni siulersuisut ualeq manna aallakaatitsivitsinni taamatut pulaartoralugit oqaloqatigaagut. Oqaatigisinnaavarput taanna peqatigiiffik nutaaq, tassa aalisariutini kilisaatinilu inuttat peqatigiiffiat aamma Grønlandsbankenimi kontoliorsimammat siulersuisullu taakku oqaatigaat tassa tapersersuerusuttut aammalu arlaatigut aningaasaleerusuttut tassunga ikisisarsinnaammata. Konto taanna normoqarpoq 6471 titarneq 7747184. Tassa uterpara 6471 titarneq 7747184. Taavalu aamma oqaatigilaaqquaat tassunga ikisiniartut atitinngooq ilanngutilaartassammatigit soorlu ikisinersut taamaalillutik takuneqarsinnaaniassammata. Taakkualu tassa ualeq manna pulaartugut taamatut aallartitsisimammata neriuppugut siunissami iluatsitsilluarumaartut.